Sem in via Senato a Milan. Metrò russa, M1, fermada San Babila. Propi sü la faciada del Palàs del Senato se pò vedè una cassetta postal. Pararia che la sia stada missa lì fin da quand a Milan duminaven i frances de Napoleon e che la sia la prima büsa di letter de Milan. Pödi imaginà che probabilment vialter gh'avì mai fà a trà. Del rest, propi lì de facia gh'è una scultura del Miró. Se di volt pasì de lì, degh un'ugiada, ne var la pena. Incö el Palàs del Senato l'è diventà l'archivi de Stato.